Болотбаев Магомет, ол, неме, Алиев Ракай, неме зат, ол Микоянны джашы бла бирге ишлеб тургъанды, Гаджаев Мухаджир деб, авиаконструктор. Мындан делегация баргъанда Хрущёвха тюбетирге ол Микоянны джашына айтханды. Атанг бла бир сёлеш, секретарь делегация келсе, Хрущёвха тюбетирге бир болуш деб. Ол да болушханды джанындан. Андан сора баргъанла делегацияла. Сора книжка атха чыкъгъанды да, «50 лет возвращения» деб. Анда ол сёлешгенлери, Гюрджиевланы Таубийни затны, Нузулланы затны бары джазылыб туралла. «Ай, сизде быллай адамла бар эселе, къаллай бирсиз?» деб соргъанда да, бир 80 тысяч бар эди да. 50-ден да аз болгъанбыз бери къайтханда, аллай аз миллетге уа мында табыллыкъ орун деб, сора мында иймегенле да, кеслерини эллерине ийгенле. Сора юйлеригизге кирирге джокъду, сизни аллай правагъыз джокъду, джангыдан ишлегиз деб. Сора хар ким мыллыкларын атыб, кими саман этиб, кими дорбунлагъа затха кириб тура эди миллет. Дорбунла, сора чыбыкъчыкъла, ташла, эшекле бла. Аланы сыйырыб, чегетни кесмегиз деб, мол, мол къыйынлыкъда дагъыда, дагъыда юйле ишлеб, эрлай джашаб, немеде, ну, ол сагъатда аллай политика болгъан. Энди тау элде джукъгъа джетмезле, былай ары тюзге джайылыгъыз деб. Ол политикада бир джаны ол иги болгъан. Ол Чапаевский, неме, дагъыда халкъ не рекорд, энди джангы элле къуралгъанла. Ну, бир джаны ол иги болгъанлыкъгъа. А бир джаны ол а бир дуутчу къарт. Шпеладан, мен да ауушханды, джандетли болсун. Шпеланы Ибрахим болду дейме. Дуутха барама да. Къарт атам Дуутда тургъан. Къарт анам. Сора анда болгъан юйчюкле чачылыб, анда-мында бир юйчюк. Сора къартха айтама. Ай, грузинле чачхан болла мындан асылыкъгъа. Грузинле чачхан болла дейме. Огъай, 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 джаным. Грузинле чачмагъанла. Биз бир тёрт юй болуб, Черкесскийде бир полуторка деб ол сагъатда. Аллай бир машиначыкъгъа джюклениб, хаччыгыбыз да ханна джокъ эди. Дуутха тебреб тургъанлай келди, дейди. Къайры барасыз? Дуутха. Дуутну джабханбыз, бармайсыз ары. Сора ол кёчген джерибизге барыб, былай бир кесекчик джашаргъа, дагъыда договор этебиз да, бир-эки машиначыкъ кёчебиз да келебиз, дейди, Дуутха. Сора бир ыйыкъдан келген этелле, дейди, адамла. Не келгенсиз бери? Биз сизге бери келигиз деме керек да. Сора да былай-былай дейди да, сора ардакъда сёлешгенлери да ишлемейди, къарт айтады. Аллахым, была бирер-бирер бери джыйылыб къалгъа тебрегенле. Чачдырыргъа керекди юйлерин деген эди. Сора андан бир ыйыкъдан, дейди, бир эски тракторла, бир тягачла, бу тросла келди. Ол юйлени, дейди. Барын ол илиндириб, тёнгертгенледен чачдырыб атлайды барын. Сора ол биз болгъан юйчюклени чачдырмадыкъ, дейди. Андан бери тёрт-беш юйчюк этди да туралла. Къалгъанларын кесибиз чалгъанла, дейди. Ай, сен сора. Музей под открытым небом болуб турмагъан. Аллай бери. Сора Хурзукда 300 джыл болгъан гюрбеджи бар эди. Сууну юсюне салыныб тургъан. Ныгъыш дейди, былай кюнге олтурсала къартла. Къартла олтуруб. Тамам эски. Эртден къалгъан. Аны да бир сельский советни тамадасы, ну, англамай этген, ол да чачды. Да не этха керек. Доисторический, исторический. Сора эшикни тирмен болгъан. Тирмени да чачдыргъанла. Ну, не затха керекди эски затла деб. А эски затланы да сакъларгъа керекди да. Историябызда.